Arogba o. Arogba. Ani khin o. Hey, sister. Hey, sister, come. Come. Iran te do miẹn. Ẹ wẹ ẹnẹ. Madam, ẹmwẹ na ne a tama ruẹ na. Ẹ te dọmọ rẹ ni do khama ruẹ. Sokpan, emọ wa si mẹ, ọ sẹ mẹ kpurhu mẹ. Ọ ya mwẹ ya dee. Sister, vbọ khin? Iran ma nọ ọdafẹn. Ọ ya mwẹ bu ẹre a dee. I ghi miẹn ọẹn. Hey! Sister, vbọ khin? Ọ kpẹ ne I ke khama ọdafẹn, wẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya kpannọ ẹn. Ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Hey! Wa wa ẹn nọ, wa ma nọ zẹ. Uwẹ ke bastard ne ọ rre eko na na ne u tie ọmọ na. Uwẹ ke ọ rhie owa erha ka, ọ rhie ẹre yu ẹre lele okpara na rre. U ya kpannọ eko na. Eko na? Yes, ya kpannọ ẹn. Wa wa ẹn nọ, ọ ma nọ zẹ. Wẹ ku eke ne uwẹ rre na. Madam, iran wẹ ya kpannọ. Avbe ne ọmọ ne kọlẹ ya kpannọ. Ọ na ẹn kuki eva, a ma wẹ ta kpannọ ẹfo. I don't care to know, I ma ho ni ne họn. Ẹdọ na na wa ye nọ, họn na hu ki sẹ. A ye miẹn kẹrẹ ma vbe fua. Ẹ ma ta. Ya vbe ye fua. Ẹ ma ta Osanobua. Ya vbe ye fua, a yan dọ. A yan dọ wa biẹ nẹ. Ọdafẹn mẹ. Hey, lare madam. U tie aro wẹ ọdafẹn mẹ. Isu ikpia ni khuo mu ẹre vbe ẹvbo ne ọ wẹ dọ na. I ghẹ nọ a. I, de ọdafẹn yo, ya ne okhuo mu ẹre. Ọ dọdafẹn yo wa. Gẹgẹ. Wẹ ne ọdafẹn wẹ kẹ ne lele egbe khian. 419. Lare, ughu mu ẹko, ughu hama. Rhunmwuda, ẹmwẹ John mu gie na wẹ yẹn, yẹn ma yan mọ. Ugu mu gie Peter wi yẹn ma yẹn. Ugu le ya fẹ. Umu gie, uge, una we do kpia, wa ghi mu ọmọ na. Madam, so ye. So ye. Iran ma nọ mu ẹko mẹ, ọmọ mẹ khian. Ọmọ mẹ khian. Lare madam, egbe ku ẹdẹ mu wẹ do wẹ ka wu. Ẹtẹ ni ke ta mẹ, iran na rhie mẹ ya kpannọ ẹn. Ma sẹ, egbe mu wẹ, o sẹ ba. Bọ sẹ, I na biegbe a? Ne ọ ma ma nọ, ọ ma ma nọ mu ẹko nẹ. Lare, ne a Madam, so do ẹ. Lare, wa, emwi ne ọ ma ru ẹsẹ, ye ẹko na, e bastard ne uwa mu khian na, emwi ne ọ ru wẹ mẹ ma ẹ, ya kpa nẹ kua. Ẹ wẹ, gbe wẹ na, wa na ki. Ọdafẹn mẹ ma ọkpa, ọ ma ẹ fa. Gbe wẹ ọdafẹn mẹ ba, ọfọfọ a khuikhui. A wu wẹ a rre wẹ nọ, ta wẹ okhuo ne ọ mu ẹko na vbe ore. Ne uwẹ ta na, madam, so do ẹ, ya were gbere, ya bu ẹre. Ẹ la wa na o. Ni ẹ la ọ. Ẹ rẹ. Ni mẹ la wa nẹ. Ọgba na na gha rẹ. Madam, wọ ọgba mi nọ gba nu ẹsẹ, ghẹ la were gbere, ọgba na, ọgba na na nọ gba nu na. Ghẹ nọ ba gba na, ya gie gba ro. Ẹ wu ya rẹ na nu gba, wa were gbere rẹ. Ẹ were gbere gba o. Ẹ gba. Ẹ gba o. Wẹ wa zẹ egbe nu wa vbe result. Madam, ẹ try gbe ghe, ẹ da mẹ buẹ, avbe osuka ni rrọọ, wa i wẹ ko nẹ ghi kpi wa, wa lọ vbiẹ ke ikpisi ikpia nọ sẹ, ke ikpia nọ sẹ sẹ mẹ, wa gbalẹ ne uwa gọgọ ye oru. I gbogbo ghe okhuo ọkpa. Madam, I lẹ wẹ a nọ ta. Ọdafẹn a rre, u khama ẹwẹ ne ọ gbe ke a gele gbe. Ẹ ma ta. Yes o. Ẹ rẹ vbe je ba gbọn. Ọ wẹ iran wa nọ ọdafẹn. Ẹ i kha ru okpia na. I ya yerre. Okpia na gha ye wẹ ne a rherhe rrie owa. Ọ vbe dobọ vbe rre ni, ẹ i vbe kpe ọ wẹ ne irẹn de o. Efon ruẹ vbe ọ wẹ irẹn plug ẹre, ye eke ne a na charge efon mu ukpo. I ghi rẹn khian ya rrie. Okpia na wa gbunu ẹghẹ nọ khin. Ẹdẹ nọkpa wa wẹ irẹn de ya zẹ je fi eloto. Eloto, eloto, eloto de by four, okpia na ya charge mu. Ẹ ku dede ne kẹ mu rrie okpia na. Wẹ dede ne kẹ mu rrie, u la wa na ye ye. Hi, ọ na ghi vbe tọ miẹn vbe obọ wẹ a? Vbọ sunu ye vbe a wẹ? Hi je! Ao, wa okhuo ne ọ rre ke irẹn kẹkẹ owa iran mwa nọ, okhuo ọba gẹgẹgẹ ne ọ sẹ mẹ, ọ wẹ irẹn gualọ wẹ rre uwẹ, wẹ ọ yan ẹko ne irẹn mu ghe iran mwa nọ. Ẹ ma ta gbe. Ẹ mẹ ma na miẹn owa la. Wẹ miẹn owa la wẹ nọ na. Ọ, ẹ mẹ ma na miẹn owa la. Wẹ miẹn owa la wẹ nọ na. Ẹ ma ta gbe nọ. Koko nọ mẹ kore. Ẹhẹn. U ma ni ọgua ọgba dun ne ẹvbo ọkpa ne ọgba rẹ, ọ i gba, gba, gba. Ọgua emwi yi, ọgua rẹ wẹ rre. Ọgua emwi ọgua ọdafẹn rẹ yẹn gba, ne na wurro owa. Ẹ yẹ wẹ ne ẹ do khama mwẹ, ọkpẹ rhie kẹ khama ọghe iran mwa ni gbẹn. Yẹ wẹ ne u rhie igho ne irẹn ya kpannọ ẹn, ọ wẹ u ma zẹ yi ẹre, ọ wẹ baba na yan, ọ wẹ ẹko khian ne i gie a kpannọ. Ọ wẹ te irẹn rhie na, ne ọkpa khian sẹtin a gba ru vbe ẹko, ne irẹn mu khian, ọ wẹ ne a mwa na, a mu ẹko ma.